¿Cuáles son tus pensamientos? Solo hay guerras y violencia. Ya no existe paz ni amor. Pueblo. Cuno̱ roꞌ, ni̱ꞌyaj níꞌ cheꞌé ꞌo̱ rasu̱u̱n da̱j ranꞌ ꞌo̱ tuviꞌ níꞌ síí curiha̱nj veꞌ tucuá nica̱j rej chumanꞌ a. Né so̱ꞌ cané se caꞌanj ni, cané se caꞌanj ni, né so̱ꞌ cu̱tu̱mé se caꞌanj ni se gaa na cavi̱i̱ cache̱e̱ a. Yoꞌ yoꞌ caꞌanj se cama̱nꞌ cuꞌna̱j, ma̱nꞌ níꞌ ma̱nꞌ ya̱ rá. Yoꞌ yoꞌ caꞌanj cuꞌnaꞌ tadiꞌ. Anicój so̱ꞌ ne, xcaj so̱ꞌ saꞌanj na̱nj ne, cata̱j roꞌ, tuzii ra̱a̱ na̱nj ne, xcaj so̱ꞌ se nató se raꞌvii se rachrúún tuꞌva maꞌa̱n xcaj so̱ꞌ na̱ꞌ se. Vaa gaa so̱ꞌ se quiniꞌ saꞌanj á so̱ꞌ. Caꞌanj ni. Rej chumanꞌ chiha̱a̱n roꞌ, vaj soꞌ caꞌa̱nj tuꞌve̱e̱ soꞌ rasu̱u̱n a. Está bien, no̱ coj. Nihánj do̱j man caꞌna̱j á. Veꞌé tuvaj soꞌ chrej, ne̱ canó taꞌa̱j nij síí chiꞌi̱i̱ man soꞌ, ne̱ goꞌ nii man soꞌ, ne̱ cusinꞌ nii soꞌ, ne̱ ꞌyaj itu̱u̱ nii saꞌanj soꞌ, ne̱ naroj rmi̱ꞌ man soꞌ naj soꞌ rá chrej, ꞌyaj nij síí chiꞌi̱i̱ a. Ay. Ma̱an chrej se roꞌ, cachén ꞌo̱ síí neꞌen ndoꞌo cheꞌé Yaꞌanj, taj soꞌ, tza̱j ne̱ ne ta̱rcuíj soꞌ man síí na̱j ranꞌ maꞌ. Xtucunꞌ ai, quiꞌyáá se na̱chej so̱ꞌ manj, xtucunꞌ ai, nu̱cuaj, nu̱cuaj na aꞌngaj manj ai, nu̱cuaj ne so̱ꞌ numíj, ꞌyaj numíj soꞌ manj na ai, numíj nij síí na, síí gaa itu̱u̱ si̱ꞌyáj, canumíj soꞌ manj na ai. Cachén ꞌo̱ orá soꞌ, ga̱a ne̱ cachén yoꞌó yuvii̱ a. Síí ruꞌvee me soꞌ a. Tza̱j ne̱ ne soꞌ ne ta̱rcuíj man síí quiranꞌ chiꞌi̱i̱ na̱j yoꞌ a̱ maꞌ. Síí naco̱ ai, quiꞌyáá so̱ꞌ snau xrá ne̱ so̱ꞌ me ꞌo̱ síí na síí ruꞌvee me so̱ꞌ, ne̱ quiꞌyáá so̱ꞌ na̱chej so̱ꞌ manj, so̱ꞌ co̱ ai, tinu̱j. Quisíj yu̱u̱n soꞌ, ga̱a ne̱ cachén yoꞌó yuvii̱ a. Sa̱ꞌ do̱j a̱ síí ta̱j riꞌyunj síí quiranꞌ chiꞌi̱i̱ me soꞌ ado̱nj. Ta̱ꞌnó, yáá so̱ꞌ xrá ne so̱ꞌ na̱chej so̱ꞌ manj ne so̱ꞌ canumíj nij síí tu̱u̱ manj vaa, ne na sa̱ꞌ aꞌngaj manj na se caꞌanj ne, cachén ꞌo̱ soꞌ caꞌanj ne, ne so̱ꞌ cachén ꞌo̱ soꞌ caꞌanj ne, so̱ꞌ me síí vaꞌnu̱j, yáá so̱ꞌ xrá me so̱ꞌ síí ꞌo̱ nimán síí sa̱ꞌ me so̱ꞌ ne, na̱chej so̱ꞌ manj, so̱ꞌ co̱ ai, yáá so̱ꞌ xrá ne so̱ꞌ na̱chej manj so̱ꞌ ta̱j xráá burró. Caꞌve̱e dan, qui̱ꞌyáá snu̱j rá, taj rá, síí vi̱j síí vaꞌnu̱j mé se ꞌnáꞌ se qui̱ꞌyáá snu̱j rá rá. Naxchej man si̱j cuꞌta̱j xráá burró ni̱ caꞌanj níꞌ. Sóco̱ chij. Qui̱ꞌyáá snu̱j rá, taj rá tuviꞌ a̱ me. Taj rá tuviꞌ síí ndoꞌo rá ga̱ che vaa ne, síí vi̱j se cachén naxcá, naxcá se caꞌanj níꞌ. Arvá te. Awi tu rá rui ta̱j tu rá me. Ne̱ veꞌ cavii soꞌ síí ranꞌ chiꞌi̱i̱ roꞌ, rá ta̱j soꞌ burró, naca̱j soꞌ caꞌanj soꞌ rej nu̱u̱ roꞌo nii a. Cuchiꞌ soꞌ rihaan veꞌ soꞌ, ga̱a ne̱ síí nacu̱nꞌ ta̱rcuíj man doctor roꞌ, ta̱rcuíj man síí va̱j a̱ burró yoꞌ a. Ta̱j so̱ꞌ, ta̱j rihaan doctor. Na̱j doctor, ꞌya̱a̱ conoꞌó man síí na̱nꞌ. Yá na̱nꞌ saꞌanj ne̱ ꞌya̱a̱ conoꞌó se man síí ranꞌ na̱nj ne̱ se̱ siin doj ne̱ caꞌna̱ꞌ doj. Taj siꞌyaj doj. Síí no̱ man doctor soꞌ, ga̱a ne̱ quiꞌyaj conoꞌó soꞌ man síí quiranꞌ chiꞌi̱i̱ a. Buenos días. Muéstreme el paciente a ver cómo está, para ver las heridas. ¿Qué le pasó al señor? ¿Quién le pegó? Señor doctor. Sí, dígame. Este, iba yo a salir mi casa. Sí. Y con un tercio de cilantro. Sí. Para vender en la plaza. Sí. Pero allí en medio camino que se salió los ladrones que lo agarraron. Sí. Lo agarraron, lo machetearon. Se ve cortado aquí. Sí. Muchos golpearon mucho. ¿Como cuántos eran? Como cuatro. ¿Y qué le hicieron a usted? ¿Le robaron o por qué le tenía problemas a usted? No, nada, pero este, nomás el cilantro iba yo cargando y a eso que lo quitaron. Ajá. Y se volvieron a pegar. Sí. Muchos, eran cuatro ellos y los golpearon muy feo. Bueno, vamos a ver las heridas porque está sangrando mucho. Sí. A ver, este, ¿dónde le pegaron? Aquí mi espalda y todo, bueno, mi brazo, todo. Vamos a ver estas heridas porque están sangrando bastante. Está bien, doctor. Sí, ya en su casa que le lave su esposa. Sí. Con agua y jabón. A veces me acuerdo yo a decir a ella porque me hace este tarantado. Sí, que se siente muy desmayado. Sí. Perdió mucha sangre. Ándale. Da̱nj vaa navij sayuun cheꞌé síí quiranꞌ chiꞌii̱ nihánj a. Mandamientos. Pueblo, ¿cuáles son tus pensamientos? Solo hay guerras y violencia. Ya no existe paz ni amor. Pueblo, ¿cuáles son tus mandamientos? Pueblo, Rej yanj snana̱ Yaꞌanj cataj Jesucristó xnaꞌanj soꞌ man nij yuvii̱ a: Me suun ya̱ vaꞌnu̱j nij síí cachén me tuviꞌ síí ranꞌ chiꞌii̱ si̱j rá soj ga̱. Síí noco̱o, síí nu̱u̱ ꞌe̱e̱ rá niꞌya̱j man síí ranꞌ chiꞌii̱, ne̱ síí rcuíj man síí ranꞌ chiꞌii̱ roꞌ, me tuviꞌ soꞌ si̱j raj a, cataj nii rihaan Jesús ga̱a naá a. Da̱nj me rá Jesucristó, ne̱ da̱nj quiꞌya̱j níꞌ a̱ tuviꞌ níꞌ, ne̱ tarcuíj níꞌ tuviꞌ rá soꞌ a. To̱ꞌ gue̱e̱ siꞌyaj síí tarcuíj man síí ranꞌ chiꞌii̱ roꞌ, da̱nj quiꞌya̱j níꞌ rá soꞌ a. Ya̱j ne̱ snana̱ Yaꞌanj tayaa̱n man níꞌ roꞌ, nda̱a nimán ya̱ níꞌ roꞌ, cara̱a̱ cochro̱j níꞌ rihaan soꞌ a. Ne̱ nagu̱un da̱j snana̱ nu̱u̱ nimán si̱j rá vaa iꞌna̱ꞌ sa̱ꞌ, ne̱ nagu̱un da̱j snucua̱j sa̱ꞌ, ne̱ nagu̱un da̱j nana̱ nu̱u̱ rá sa̱ꞌ. Ne̱ tana̱nj yoꞌó nana̱ cataj Jesucristó ga̱a naá, ne̱ ga̱a̱ ꞌe̱e̱ rá níꞌ tuviꞌ níꞌ taj soꞌ a. Né do̱j tinúú níꞌ me tuviꞌ níꞌ maꞌ. Né do̱j rej níꞌ me tuviꞌ níꞌ maꞌ. Né do̱j taꞌníí níꞌ me tuviꞌ níꞌ maꞌ. Né do̱j tuviꞌ níꞌ ya̱nj nichru̱nꞌ ga̱ níꞌ me tuviꞌ níꞌ maꞌ. Vaa síí rcuíj man síí quiranꞌ chiꞌii̱, ne̱ né tuviꞌ soꞌ ya̱nj nichru̱nꞌ ga̱ soꞌ me maꞌ. Do̱j a̱ síí níꞌ naca̱j tuviꞌ a̱ soꞌ roꞌ, do̱j a̱ se tarcuíj man soꞌ ado̱nj. Nique̱ ndoꞌo nimán síí na̱j rá síí va̱j, ne̱ naxca̱j soꞌ, ne̱ nica̱j soꞌ caꞌanj soꞌ ado̱nj. Taꞌngaꞌ da̱nj quiꞌya̱j gue̱e̱ níꞌ a̱ tuviꞌ rá síí cuꞌna̱j Jesucristó a. Yaj roꞌ, cuno̱ soj snana̱ na̱j rihaan libro de Lucas: Nda̱a nimán yá so̱ꞌ gu̱un rá so̱ꞌ ni̱ꞌyaj so̱ꞌ man Diose̱ Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ, ne̱ nda̱a nu̱ꞌ se nucua̱j yá so̱ꞌ cara̱a̱ cochro̱j rihaan Diose̱, ne̱ yoꞌo̱ nda̱a cúú yavé so̱ꞌ cuchuma̱n rá ni̱ꞌyaj man Diose̱ na̱nj ado̱nj. Ne̱ rá di̱ꞌ se ꞌe̱e̱ rá so̱ꞌ man ma̱ꞌán so̱ꞌ roꞌ, da̱nj ga̱a̱ ꞌe̱e̱ rá so̱ꞌ man tuviꞌ so̱ꞌ á, taj se tucua̱nj Moisés ado̱nj.